Labban dēinan, Prūsiska Tāliwidāsna ast prei azzaran. Tēnti ast prei azzaran. Stwi prei azzaran mes mazīmai izmukīntun delli prūsiskans wīrdans. Iz stan, ka stwi mes widāimai. Prei perwaidīnsnan: sta ast azzaran, sta ast azzaran, sta ast azzaran, azzaran ast debīkan, sta ast debīkan azzaran, sta ast debīkan azzaran, sta ast undan, undan, sta ast undan, undan. Undan ast en azzaru. En azzaru ast undan. En azzaru ast undan. Kīrsa azzaran ast dāngs. Kīrsa azzaran ast dāngs. Dāngs ast kīrsa azzaran. En dāngu ast upjai. En dāngu ast upjai. En dāngu ast upjai. Upjai ast en dāngu. Stwi ast krānts. Stwi ast krānts. Stwi ast krānts. Krānts ast stwi. Mes widāimai krāntan. Mes widāimai krāntan. Stwi ast aīns krānts. Stwen ast kits krānts. Aīns krānts, aīns krānts, kits krānts. Sta ast drugeins, sta ast drugeins. Drugeins ast prei krāntan. Drugeins aūga prei krāntan. Prei krāntan aūga drugeins. Prei azzaran ast meddjan. Prei azzaran ast meddjan. Meddjan ast prei azzaran. Prei azzaran ast meddjan. Aha, en azzaru ast zukkai. Zukkans mes teinū ni widāimai, adder as waīda, kāi stwi ast tūlan zukkai. En azzaru ast zukkai. Arwiskai as widā gulbin. As widā gulbin. Stwen tālis as widā gulbin. Iz azzaran dumja wētra. Wētra dumja iz azzaran. Wētra dumja iz azzaran. Iz azzaran dumja wētra. Na azzaran ast bāngas. Bāngas ast na azzaran. Bāngas. Bāngas ast līkutas. Ni debīkas bāngas. Pa azzaran plūja aldī. Aldī plūja pa azzaran. Tēt, šandēinan mes bēimai waīdusses delli prūsiskans wīrdans: azzaran, undan, dāngs, upjai, meddjan, meddjan, krānts, krānts, drugeins. Delli wīrdans widāimai, delli mazēimai izmukīntun. Wisēimans labban dēinan, ērdiw.